1918 lan mi museum, Bawm Museum Pankhiang khua. 1918 thawk hen 2018 lan ah mi thil zawngzawng museum lakah lang hawng si. Zoh duhtu rang zawngah a thawk hen zoh kho a si. A lan mi thil, pipu san liau mi thil cherkhat chu min theih dah lo mi thil tla maw, muh dah lo mi tla a muh kho, theih dah lo mi thil khawm a theih kho. Chu nûnah hi la kher lai tu liau ṭhangthar lang nan tla nih an muh dah lo mi zanlei program hun ah hin, numrui a thiamtu rang zawngah, lasawn pakhat dih tlik a kher khotu rang zawngah lawmman pêk a hawng si la. Himi lawmman pêk ding hen mawhphurhnâk lâktu lam chu Pu Lalralngat hawng si. Chu chu mipi theih hen an hawng phuak. Hen i sap ni chu hi index hi. Himi kum, kum mi mi A B C number a thawk nâk mi te hi kan zawn ni ma ding lai ri ni. Hi museum, himi pipu san liau mi thil cherkhat, sangkhat zakua leiriat. Mi khua tla nih muh kho ding le theih kho ding hen timtuah hawng si mi tla hi mi ban mai khua kan si. Chu a zoh duhtu rang zawngah a zoh zawng kho, mu thai mai lei ah hi hâwi thil hi um lo. Kho ma kan lo ma a thawk si kho si lo. Churuangah chu mi cherkhat nih a lan mi thil tla hi nan hawng zoh hen, nan hawng muh bak hen, nan hawng theih bak ding hen, tanak ruangah lungkhamnâk nei hen kan hawng timtuah mi chu a si. Hawng sim phone rih. Pate kan nih hawng sim phone rih kha. Didi kha. Hi calendar hi 1800 thawk hen 2050 kar lang mi calendar lakah chun number 1 thawk hen number 14 um mi dân te hin na 1800 thawk hen 2050 kar sung mi kum vial a tawk. Himi a tawk mi lakah number te um mi vima dân hen number 14 sung hen tla mi si. Kha mi number vima a kum kha kum 1 bau kha hin a khumh mi si rawh. Hi kum 14 sungah a hel mi ti kha kan theih kho ding hen, hi 2050 tiang 1800 thawk hen um mi calendar a si. Tua hi, hi ra, kan theih ding mi chu, hi hi mi chu ngal lu si le. Hi thawk hen, hi chu balai sizuk an ti mi hi. Hi hi chu sakhi. Balai sakhi a ti sual mi a si. Thawk hen, kan hawng theih nawlh fawn ding mi chu, hi hi chu nunau phuak, nunau tla nih